Q'ueje' can c'a ja rjabelil ja nxicabal chwach ja jay. Nabey tzak to c'a ja rxak tak che', ja tok xumaj binem ja lok'laj k'ij. Xe'urkaj c'a ja tak tz'iquin q'uin quejal can ja tak quisamal. K'ax c'a ja rnatuj ja sutz' chaka ja'. Kas c'a qui'il ja tok npalbej ja retal ja nxicabal. Cani' nqueben ja tak tap q'uin ja tak t'ot', ja tok nqueyoj ja retal ja baloj pa snayi' chi tak ya'. Ja wi c'a nojelal ja rinwajoben, nwajobej c'a wi' anin chaka ja'. Njak ja nwach, in ja rsakil ja wacamic ri', jari' c'a ja quicotemal ja rinurkaj na wi'. Nwajobej c'a ja rna'oj nuya' chwe ja wa c'aslemal. Q'uin ma c'o chi ta jun ja rna'ojil chipan ja ntzobal. Xe cani' ac'ala' ja quimajon q'uiyem chikacojol.